Couple of the hostages. Any hostages killed? No. None at all. ما بقدر. شكرا كثير لك. حي اصله. الله يعطيك العافيه. حي اصلك وراء اخاك. يعطيك العافيه. زكفه. العمليه. زكفه ورا. زكفه، ايوه. تعيش، تعيش. وقف لنا يا خاص. روح هيك، روح هيك، روح هيك. طيب، ولك السلاح وبلاش. سلاح، ابعد. ابعد، ابعد، ابعد. حركوا السيارة. حركوا السيارة يا شباب.